জয় শ্রীরাম, জয় রাধে। গিরিগিথানী, সমাজহান শেষ করানিকা বুলিয়া আগো না টহরারাই নাই। সমাজহান শেষ করানিকা তুমি আগো না টহরারাই। এপি মহাসভা মিলন নাইয়া মাগানা মিটিং করে করে বান্দারা খুৱেয়া সমাজহান আমি শেষ করানিকা উবাসিহান তুমি হার নাপেইলাই। হ্যাঁ? লইতে নেতৃত্ব, উপযুক্ত নেতৃত্বরে খেদে দিয়া, যেতা হাতা নেতৃত্ব আনিয়া, আরাকৌ সমাজহান দ্বিভাগ অইয়া, তিনভাগ অইয়া, জনমহান থানা বুলিয়া এরে যে চিন্তাধারা, আজি হিঙ্গালা লইয়ার মানুয়ে তুমি হার নাপাসো মহাসভা দুহান উহান। হিঙ্গালা লইয়ার মানুয়ে হার নাপাতা মহাসভা দুহান উহান। এপি আজিকার সভা অনিল রাজকুমার আহে এতা না হাসে মাইতে দিবাক নাই। তাহলে তুমি দ্বিভাগ অনা, এক অইক বুলে না মাতিয়া আবার কিতার কমিটি কররাইতা হবে? ওবে কিতার মিটিং কররাইতা? এর মানে তুমি তো সমাজর বিরোধী, সমাজদ্রোহী তুমি। তোমার আর চিন্তাধারা নেই সমাজহান এক অইক, আচ্ছা, সমাজহানরে শেষ করানিকা বুলিয়া, মিলন উহান হার নাপেইতারা, ইয়ারি উহান হার নাপেইতারা, ইতিহাস উহান হার নাপেইতারা, রেফারেন্স উহান হার নাপেইতারা, আগেদে কিহান অসিল, বাগা কিহান উহান হার নাপেইতারা, নুৱা নুৱা নেতৃত্বরলো তুমি কমিটি হংকরিয়া, ইমে আমি মহাসভা হংকরলাম বুলিয়া কান্তি ওয়ালা। বারো তোর কান্তিমোহনে আমার সমাজর লাপড়তা? তোর কান্তিমোহনে সমাজর লাপড়তা? তোর কান্তিমোহনে সেন্ট্রাল অফিসে আহিলতা? তোর কান্তিমোহনে এমই স্কুল হাই স্কুলে ভাষা আনগেলগাতা? তোর কান্তিমোহনে হাই স্কুলে মাস্টারি অ্যাপয়েন্টমেন্ট অইলতা? হ্যাঁ? বদমাস তুমি হাতে করে সমাজহান শেষ করানিকা গইগো অতা। আজি আসো কালি মরতারাই মানুহে। আরো সমাজহান এক করে দিক, আহো, আহো, বইয়া হাবি এক ইয়া হবা করে কাম করতে না বুলিয়া বারো জিতাজিতিলো গইগো অতা। জিতাজিতিলো গইগো অতা। আমার মুঙে টহরেই নে বেটা ইলে। বেটা ইলে সামনে উবা ইয়া টহরেই নে। বেটা ইলে সামনে উবা ইয়া টহরে। মিনিস্টার এমএলএরে পেট বুজারাইতা। মিনিস্টার এমএলএরে পেট বুজারাইতা। শত্রুরে পেট বুজারাইতা। বারো কাউন্সিল কমিটি হংকরে কুরা। হাব্বি গুড়া হয়ে আইতারাই এতা। ইমে হাব্বি গুড়া করে দিতা। এরে এখন মার ভিতরে এতা, কালি তো আর ভিতরে আপানো। কালি তো আর ভিতরে আয়। কোনো কমিটি না হংকরিও। চালা করে কথা। ফাইল হলে কথা। এক ইয়া এক কমিটি হংকরতাম নাই। কিতার কমিটি হংকরতে গেতা? সমাজহান একত্তে করিক না বুলে বারো বারো। উনি মানু মাহি লুয়ারপুয়াত গিয়া। কুরাংকার মানু। পয়সা দিয়া বিজেপির কথা মানে হদগা উতালো। পয়সা দিয়া বিজেপির মানু গাড়িলো ভাড়া করা নে হদগা উতালো মানু। সাব্যস্ত কোনো মানু আগাঙা হাত গেছিগাতা। নিয়ম বারো আমি যেমন হার নাপেয়া। ফরদুরা মানুলো কমিটি হংকরে হংকরে পয়সা খোয়া খোয়া। হ্যাঁ? পয়সা খোয়া খোয়া। বিজেপিলো কমিটি হংকরলাম তে কিহানতে কান্নাইল? সমাজর কিহানতে বেনিফিট অইল? কিহান অইলতা? তোর বিজেপিয়ে কিহান দিলতা সমাজরে? কিহান দিলতা? তি হিঙ্গালার দেবাশিস তি, তি হদিন মোরে কিতা বুললে? হাই, আমি এক অইক বুলিয়া মাতলে মানু গই। আইতে কিতারকা আবার আলাদা মিটিং করিয়া বান্দারা খৱরতা? হ্যাঁ? কিতার আলাদা মিটিং করিয়া তি বান্দারা খৱরতা? হদিন তে মোরে মাতলে গই। ফোন করলাম পিতা, হাই আইসু মোসে, এক ইয়া কাম করিক, ইয়াম মুং ব্লাইন করিক বুলিয়া মাতলে না গই। হ্যাঁ? তি সরা মোর গরে আয়া তি এক অইক বুলিয়া মাতলে না গই। তি রামবাবু মোরে ডাহিয়া এক অইক বুলিয়া মাতলে না গই। আইতে কিতারকা আবার আলাদা করে কৌলি নিকালার লাগতা? তোর ভিতরেই কৌলি। তোর কমিটিহানি সাকসেস না গো। হাবিতা বন্ধ করো। গভর্নমেন্ট আমার আনতো জিঙে থাক। আমার সমাজ এক অইলে হে গভর্নমেন্ট নাই। বারো লাল চুম বিসারা কুরা, বারো চুমালা তা আহে অতা। কিতা চুম অতা? সুদেষ্ণার রকত পড়তে নাগ, আন্দোলনে নাগ অতা ওর চুম অতা। মানু গুলাগুলি খেয়া মেডিকেলে থাইতে নাগ অতা ওর চুম অতা। হ্যাঁ? 150গো মাস্টার চাকরি করতে না অইতা বুলে টহরার গো চুম অতা। সেন্ট্রাল অফিসরকা আমি দিল্লিত গিয়া আন্দোলন করতে না অইতা বুলে উগো চুম অতা। চুম অতা মন্ত্রী এমএলএর আতে থইয়া পয়সাহানি কাবু করিয়া খেয়া খেয়া ইয়াম পাগল অতা। হ্যাঁ? বদমাস। অক্তাউ না করে আমি বারো চুমালা তা আসি এতা। ইতে কুরাংকার চুম অতা। মি চাকরি দেনা, উতাই বারো তোর উদে গিয়া কাম করতে রাখা। আজি তোর উদে কাম করতে রাখা, মই লগ লগ অইতা হাবি আমি চাকরি দেহিতা নাই। উতা বিশ্বাসঘাতক। এগত চাকরি পেয়া বারো হৌদে গিয়া বারো আমার বিরুদ্ধেই কাটতারাগা। হ্যাঁ? এগত মই লগ লগ করে আমারে অনুরোধ করে চাকরি পেয়া হৌদে গিয়া। এবং তোমার উদে গিয়া বা উতা দেখে আবার মহাসভা বুলে আবার আমার বিরোধিতা করতারা। তুমি তার এক ওই বুলিয়া মাততাই কি না মাততাই? তোর মূল্য কো মাস্টার নি কানতে ওই স্বীকার করতা। তি 18 গা মানু ওই স্বীকার করতা। স্বীকার করতা। এটা বিশ্বাসঘাতক নাগো। বিশ্বাসঘাতক, হারপে। উতার কোনো মঙ্গল নেই। তি কমিটি হঙকরলা নে কিহানতে করতে? আমার লগে টক্কর দিতে লাগতই আর এক 10,000 বছর তোমার ট্রেনিং লাগতই। হবা নেতৃত্ব আনিয়া মীমাংসার লাইন মতে ঠিক করিক না বুলিয়া বারো যিতা যিতা অলে একবার ডাঙর যেমন সভাহান। ও মানে কিহান থা? উপি প্রেসিডেন্ট হইতে হানতে আমার তা কিহান লাভ হইতে গেতা? সমাজর কিহান লাভ হইতে ইতা মাতক? অ্যাপয়েন্টমেন্ট হইতে ইতা? ভাষা হইতে ইতা? অমুক আইসে তে বুলিয়া। তোরে চিনেছি গো মানুয়ে। মানুয়ে এমএলএ, এমপি চিনেছি মানুতা, পলিটিক্যালি রিকগনাইজ মানুতা। উতারে লাগের তার নেতৃত্ব। হারপাস? তি দেবাশিস প্রিন্সিপাল আগো হত কইতে দুনিয়ার পয়সা পার হইতে কিতার কথা করর তা? হ্যাঁ, তাত কি আতি করতা? তি প্রিন্সিপাল গিয়া সমাজর কিহান বেনিফিট হইল তা? সমাজরে দ্বিভাগ করিলে, তিন ভাগ করিলে। আরো তি কালপ্রিট গইলে। আরো তি কালপ্রিট গইলে। আজি 1 বছর ধরিয়া মিলন, তি পাথারকান্দির মাঝে তি বিশ্বজিতর ঘরে বইয়া স্বীকার করলে গো নাগই? মিলন স্বীকার করলে গো নাগই? আইতে কিতা করর তা? তুমি দুকা বাস নাগো। তি পাথারকান্দিত দেবাশিস ইয়র বিশ্বজিতর ঘরে বইয়া কিতা বুললে? বিশ্বজিৎ, ইয় কি নাঙ? দেবাশিস। কিতা বুললে তা? মিলন স্বীকার না করলে। হায় না বুললাই। এবার দেখে না বুলর তা। হায় বুলে না বুলতারা ও কুঙ্গ হারপাস। হায় বুলে যেগো না বুলের নাই। না বুলে যেগো হায় বুলের। ও চন্দ্রকালী পর্বতে মরের। ঔহান হারপিস। হায় বুলে না, না বুলিয়া হায় বুলে। হায় বুললে হায়, না বুললে না। ক্ষত্রিয় ধর্মহান কিহান হারপাস? হায় বুললে হায়, না বুললে না। হয়তো দুর্যোধন, নাইলে যুধিষ্ঠির। হাদি মেরা কেনা কই? দুর্যোধন ইয়া, ইমে না বুলিয়া স্বর্গধাম পাগা। নাইলে যুধিষ্ঠির, নম্র ইয়া সত্যহানাত থাইয়া পাগা স্বর্গহান। বারো হাদি মেরা কে না থাইও। হাদি মেরা কে গদু গদু না থাইও। বারো কমিটি আলাদা আসো। তোর কমিটি আলাদা আমি কিতা করানি কা? ও কমিটি মানে সমাজর হবাই দিতা। খেয়া, আমার আলি পেয়া, ওর আলি পেয়া, তোর কত গলো হঙকরলা, আদা কানাই দিতা। আইতে তা তি মেহেরপুরে মিটিং করা। না বারোমুনিত মিটিং করতেই এতা। না বিক্রমপুরে মিটিং করতে গেতা। কুম্পাই মিটিং করতে গেতা। ইমে হিঙ্গালাত তোর মিটিং নেই। হিঙ্গালাত তোর মিটিং নেই। আমার নেতৃত্ব পি নেই থা। পাথারকান্দিত নেই। পাথারকান্দিত তোর মিটিং নেই। সমাজহান ঠিক করিক তে না বুলিয়া বারো হিমা গই হয়ে সমাজহান। চালাকরে মি সময় দিলু, 5-6 দিনকার ভিতরে কমিটি ডিসলভ করো। 5-6 দিনকার ভিতরে আমার তার যৌথ কমিটি হঙকরানি, এক হইয়া এক কমিটি হঙকরানি। চালাকরে আলোয়। চালাকরে আলইয়া সমাজহান এক অনার পথেদে আকবার। ইয়াম বান্দারা খানা হলো পাগল হতা, যেবাকা বান্দারা খানা হলো গই গেছি। নেই সমাজ চলগি হাবি লই করলা, যেবাকা বান্দারা, বান্দারা, বান্দারা হারলো। জয় শ্রীরাম।